Balik ta sa Dugo sa Isa ka Ilonggo. Paano mo na-compose bala ang Dugo sa Isa ka Ilonggo? Anong naga, ano man, anong Nag-inspire sa akon to ya tungod sang Nag-inspired sa imo? Nag-inspire daw tungod sang ano, sang mga Ilonggo songs bala. Ah, kaya mo to. May Ang kay Nelson nga kanta, ang kay Boyet nga kanta nga parte tanan sa Iloilo. Mayo maobra man ko parte sa Iloilo eh. Daw grabe nga daan ang kahidlaw ko sa Iloilo mo. Mo ginang Basta nagasululod lang sa pinsar ko dayon. Tungod sang kahidlaw sa Iloilo, nakahimo kanta. Tapos nga nagdugo sa isa ka title Ilonggo, no? To, ikaw nag-ano, Oo, sang nag-suggest title. Kay damo naman sang title nga Iloilo mo. Oo. Tapos Iloilo ang Banwa. So, mo nang ginlain ta ya, Dugo sa Isa ka Ilonggo. Sa title, sa titling, sa una ta ya ko gid pirmi, no? Sa titling sang kanta. Tapos dugangan pa pagbata na, pag-ano na kay Ibel bro. Pagbata kay Ibel, ha. Gab-i pag-ubra ko sang kanta na mo daw. Pagkakita mo gid sa iya. Wala. Lip-ot-lip-ot lang nga inuras pag-ubra ko sina mo. Kay diin pa gid ang mas lip-ot sang Ibel nga kanta sang sa pag-compose lang Sa Puso Ko Ika'y Nag-iisa. Daw pareho man lang sila, mas lip-ot pa gid ang Sa Puso Ko. Ika'y Nag-iisa. Oo. Tapos ang lip-ot pa gid nga ginhimo ko kanta, ang ano, ang Mangunguma. Ang duman mo me. Oo, Nga dasig, gapamalansa ko. Oo. Manug-ubra ka sa Libya man na. Oo, nga sing mo. Nga ambal mo ano, ubray man da bi si Papa, no? Kanta. So nag-ambal ka. Sige pamalansa mo sa Libya man na. Mangunguma. Nga hambal mo, ihambal ko bla kung ano nga ano ni Papa. Nga hambal ko, okay, ka. Daw wala ko idea, mayo mo. Kakalasulog-sulogan iya nga mga, ang mga kamot iya, ang mga tudlo iya, klabitas iya nga tsinelas. Grabe, no, nag-duty ka, pagbalik mo, tapos, human ang kanta. Sige na to gali mo sulat siya ya. Tapos nga ano pa tong napamangkot mo sa akon? Sige pamalansa mo. Nasa nag-duty ko, nasa pagbalik ko, tapos ang kanta nga Mangunguma. Mangunguma. May lyrics na, may ano na, may tono na tanan. Ay, kasadya. Amo gina guro kon composer ka daw. Daw dasig lang ya. Pero sa pinsar ko bla, daw hindi pa ko ya daw, Daw hindi ka composer. Daw lain ya pa gid ang iban ya mga composer ya bla ya, daw kahapos na sila magkuan bla. Kay pwede mo tayo makomposan sang song si ano, ang love story bi ni Ibel kag ni Bri. Daw wala, daw ang akon nga pinsar, ambot ah, daw hindi Mapwede hindi na mayo. Hindi na mayo. Ti, ang kuan bala, ang parte ila sa long distance relationship, wala mo ginatanan niya kay kon ano ya ang ila gin-agwanta nga duha. Halin pa sang una nga break up ni Ibel sa una ito nga nobya. Basta nga naka, nga sila na ni Bri. Daw na ano na ko magpalitik. Palitik. So, Magwa lang na iya. Paminsar. Magwa lang na iya kung ano iya. Hindi mo mapilit man mo. Oo, bisa meron na iya, no? Dumduman mo sang una, mino, sa Libya ta nga gulpi lang ko gabalikwas, gatulog. Kakatulog ka. Gatulog ta sa kaagahon, gabalikwas ko kay Kabugtaw mo. kinahanglan isulat ko mo kay malipat ko, kanugon bla daw nga daw kanami sang lyrics. Balik ka katulog ka. Daw na ano man na, damgo mo? Hindi eh, makabugtaw ko na eh, makabugtaw ko na be, tapos madumduman ko nga Ang lyrics. Daw kanami sang lyrics. Kinahanglan niya isulat ko kay nugunan ko nga Kay malipatan mo kung hindi mo pag-isulat. Oo. Di naka bungkalas kay mo ya. Akigan mo pa ko. Gulpi ka lang mo ya bungkalas kay gakakibot ko ya. Gali kay isulat, bangon ka, isulat mo ang lyrics. Nami sa imo. Dumduman ko gid ang ano mo, ang kanta na bla nga Sagot sa Katanungan abla. Mm. Ano kaya ito na ya? Ang, ha? Hindi na ko magpakanta. Ano kaya ito ah? Bal ako na ah. Mamaya na. Sagot sa Katanungan. The answer to the The answer to the question. Tapos ang tanan ko, tingalahan, ang tanan ko nga gin-compose ko, parte tanan sa tao, no? Lugar eh. Kag lugar eh. Tao kag lugar. Ang lugar lang gid ya ang ano, ang Iloilo. Di may lugar ka man nga gin-compose. Pero ang title ya lugar. And ang ginamin ko lang sa album. Halin ano? Sa lugar. Ang sa album, Layaw. Ah, oo. Tao tanan. Oo, kaya eh. Ang inang kwan, Dugo sa Isa ka Ilonggo, tao man eh. Ah, oo. Di ba? Kay tan-awa bla mag-asawa ya ho. Kay nag-walking sila, nakapulo na sila. Nakapulo na sila ya mga tibiyog ya. Ay, tapos na eh. Tao.